ও খারাপ বাইরে হইছে, ও জানে না। জানি। চেক করে আনবার লাগে তো। চেক করে আনে না। না চেক করে আনিয়া, মেশিন খারাপ আনিয়া, 30 ঘন্টা, 40 ঘন্টা, আরে, নাই সব মানে কি তাকে। বালা কাহাম চেক করে আনবার লাগে। যে অন্য সময় ইলেকশন সময় ভোট তো এদিকে কোথাও যাইছে। Aphi aku tongphi o, bono bahcha sala sakhouh khe ri spona si tongphi nai. Tong khe tong kha. Ani se bono bahcha bo nai, anai se tong kha. Achu nung vote de ri ha? Ma. Vote de ri ha? Tao kha. Semo le pung de pung? Ya ne, tao kha mo. Vote rimo semo pung ya ni? Wai tham se ha pho pung ya. Wai tham le semo pung ya. Beng le, beng semo le pung de pung? Do, beng semo pung pung. Tao bo ni bo, ang bo chung pho pung ya pho. Nini pho semo pung ya a? Pung ya, abo le khasoi nai rao pung to, phai kha ye se. Ar bo pung ya? Am le khe machine no sasao no ma le. Abo le khasoi nai rao pho phai kha ye, tlangnai tlangnai phai kha ye se, mo se, pung ya. Ar bo pung ya? Pung ya. Mo a thang sing ye ya mo se. Pung ya bai? MP election ba vote le ri pai ha ne? Ri ha, brother. Bre tao nung vote rimo le bre paithao de ong? Ang rimo le paithao thano, tong o ang bo khai ni I card. Bo kha ang vote rimo. Khe nung tongmo para khe bo tao nung vote rimo jaga khe bo khe tei rao? Chini Khasam para. Bo khe dormitory 2. Dormitory 2 wo ma ri mi na? Acha, khakcha.